competition. Kpokpoi competition ji nɔ ni ona yɛ screen sɛɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ weku shia ji yɛ fɛɛ, abu amɛnaa, aja amɛnaa kɛ wɔfee. Kɛ wɔyɛ biɛ nɔ, wɔyɛ Yɔɔ Yitso, Yɔɔ Yitso Shishi, Yɔɔ Yitso Shishi kɛ Ajaklo We. Amɛnɔ, afi amɛ ekome, amɛ afi amɛ ekome. Kɛ okwɛ biɛ nɔ, obaana akɛ amɛho kpekple, no kpekple process ji nɔ ni ona yɛ biɛ nɛɛ. Be ni afi ona aho kpekple, ji nɔ ni ona nɔ, ji nɔ kpokpoi competition, Tema Hɔmɔwɔ Festival 2023, ji nɔ kpokpoi competition, ji nɔ ni ona yɛ screen sɛɛ nɔ. No kɛ oba live, share mɔ video ni mɔ ko akwɛ eko. Yɔɔ Yitso Shishi kɛ Ajaklo We, amɛnɔ, amɛyɔɔ biɛ nɛɛ, no kɛ okwɛ process, ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ, kɛ oba live nɔ na clip, baako kwraa wɔba. Baako kwraa wɔba. Nyɛ wɔtɔ de wa lɛ, nyɛ wɔtɔ de wa, nyɛ wɔtɔ de wa ba si. Be ni aho ni aha. Ejaakɛ, be ni aho ni aha, wɔbaasha. Ejaakɛ, be ni afi ɔ kpekple kɛha. Be ni mɔ fɛɛ mɔ feɔ lɛ ha. No kpekple nɔ ji nɔ ni ona. Ji nɔ ni ona yɛ o screen sɛɛ nɔ. No kɛ oba live nɔ, share mɔ ni mɔ ko anyɛ akwɛ eko. Baako kwraa wɔba, baako kwraa wɔba, baako kwraa wɔba. No kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ amɛhiɛ dɔ. Hiɛ dɔ baaya, baaya sane. Baaya sane. Baako kwraa. Message ni eshi awo. Be ni abaakpa awo, ni ma ye nyɛ dele mɔ ni oni. Ni no bi se ko fan. Ni amɛ ka to. Ni o ta o display ma na ko. Agbowe kɛ Kakaba. Agbogbo naa, eji shikome hu ni abaafee. Eji shikome ni abaafee. Masi ma ga mana Ochame. Mana Jeff. Mana Asaba, Asaba ni, Dede Kuma. Mana Kofi. Mana Jata. Mana me, abaafee abele. Jeff, nyɛ ya, Asaba wuli, mɛ ni o kan se, nyɛ, nyɛ, eche nyɛ, nyɛ baafee. Wɔ ni sa ni, Ochame Akiti gbo ajɛ nɛ. Kpekple competition. Ji nɔ kpokpoi competition. Ji nɔ ni ona yɛ screen sɛɛ nɔ, obaana akɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. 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 Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ. No kɛ oba live nɔ, share mɔ ni mɔ ko akwɛ eko. Live ko TV nɔ, share mɔ ni mɔ ko. Obaana akɛ biɛ mamɔ la nɔ ni. Dede Kuma, Kofi, Kagbe, nyɛba. Mɛ ni o mɔ ni. Inu wɔshɛ biɛ nɛɛ hu, Agbe Fue We kɛ Sankwa Akwete We, amɛ hu atsa amɛ enyɔ ni amɛho nii yɛ. Amɛ hu atsa amɛ enyɔ ni amɛfee nii yɛ. Atsa amɛ hu amɛ enyɔ ni amɛfee nii yɛ. No process lɛ nɔ ji bɔ ni ona, process lɛ nɔ ji bɔ ni ona yɛ biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ, nibii ni akɛhoɔ kpokpoi lɛ, fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ, fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ, ni eho ekpokpoi, ehiɛ dɔ ni eho ekpokpoi. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni fɛɛ baaya lɛ aha. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ aha. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ aha. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Wɔ ji nɔ kpokpoi cooking competition yɛ Tema New Town, Tema Maŋhiɛ. Jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ. Jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ. Jɛmɛ ji he ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ. No wɔshɛ Abuetsɛ We, Abuetsɛ We, Abuetsɛ We kɛ Kutɔŋ, amɛ hu atsa amɛ enyɔ, Abuetsɛ We kɛ Kutɔŋ, amɛ hu atsa amɛ enyɔ ni amɛ hu amɛho kpokpoi lɛ nɔ, bɔ ni ato amɛnaa nakai ji bɔ ni wɔjieɔ kɛtsɔɔ nyɛ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ, nakai be bɛ kwraa, aha amɛ 1 hour, be bɛ kwraa, aha amɛ 1 hour, be bɛ kwraa, no mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ. Be bɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Be bɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Be bɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Kɛ obashɛ biɛ nɛɛ hu lɛ, wɔyɛ, wɔshɛ Adjetey Dingui. Adjetey Dingui kɛ episode that we have. So join me later on. Adjetey Dingui, Betio. Aha, no ji nɔ ni ona yɛ screen. Adjetey Dingui, amɛ process, amɛje shishi. Amɛ hu amɛje shishi. Amɛho nii yɛ nakai nɔŋŋ. Amɛ hu amɛje shishi. Amɛho nii yɛ nakai nɔŋŋ. Amɛ hu amɛje amɛnitsumɔ shishi. Hiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ, obaana akɛ afolɔ nibii, afolɔ nibii ni mala nɔ. Kɛ okwɛ, amɛwo nɔ lɛ, amɛje shishi kwraa ni akɛ ŋmɛ mala nɔ ni shitɔ kɛ nibii gbele hiɛ ni, akɔ ni nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ jogbaŋŋ. No ji nɔ kpokpoi cooking competition yɛ Tema New Town. No ji nɔ ni ona, Tema New Town, no ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ oba live lɛ nɔ, share mɔ ni mɔ ko hu anyɛ akwɛ eko. Share mɔ ni mɔ ko hu anyɛ akwɛ eko. Bianɛ wɔshɛ Bosawe kɛ Korle We. Enɛ shia etɛ, atsa amɛ etɛ fɛɛ. Atsa shia etɛ. Ni amɛ hu, amɛ biɛ ni amɛje amɛ process lɛ shishi. Ni nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. No kɛ okwɛ biɛ, obaana akɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Akɛ ahaaa amɛ be kwraa, akɛ 1 hour, 1 hour pɛ. Ahaaa amɛ be kwraa. No kɛ okwɛ biɛ nɔ, ona akɛ hiɛ dɔ. Hiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ ni mɔ fɛɛ mɔ fee nii, eshia baanyɛ eyi. No ji nɔ ni ona. Bianɛ lɛ amɛhiɛ dɔ, shi obaaya obaaba, okɛ amɛ baagba sane. Koni wɔbi amɛ, wɔbi amɛ, amɛdaaŋ sane ekome ekome. Wɔbaabi amɛdaaŋ sane ekome ekome. No ji nɔ ni ona yɛ o screen lɛ nɔ. No ji nɔ ni ona yɛ o screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ji nɔ kpokpoi cooking competition yɛ Tema New Town. Tema Hɔmɔwɔ Festival 2023. No ji nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ŋmɛnɛ towa ni mato anaa mato wa. Ŋmɛnɛ akɛ aho kpokpoi. Weku shia jɛ aho kpokpoi. Wɔkɛ weku shia fɛɛ miitsɔɔ nyɛ. Wɔkɛ weku shia fɛɛ miitsɔɔ nyɛ koni, wɔkɛ weku shia fɛɛ miitsɔɔ nyɛ koni nyɛto. Nyɛkwɛ weku shia jɛ nɛɛ, amɛyɛ biɛ nɛɛ. Ahaa. Enɛ, Latse Tsɛwe. Latse Tsɛwe kɛ Amɔkɔ Tsɛwe. Latse Tsɛwe kɛ Amɔkɔ Tsɛwe. Amɛ hu amɛyɛ biɛ nɛɛ. Amɛ hu amɛyɛ biɛ nɛɛ. Amɛ hu amɛyɛ biɛ nɛɛ. Kɛ oshɛ biɛ nɛɛ, wɔyɛ Koklo Tsɛwe. Wɔshɛ Koklo Tsɛwe kɛ Bosawe. Koklo Tsɛwe kɛ Bosawe. Amɛ hu amɛhiɛ dɔ. Ni nihoomɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Nihoomɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, be bɛ kwraa, nɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Be bɛ, nihoomɔ yɛ nɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Nɔ, ŋmɛnɛ Djino Kpokpoi competition, cooking competition yɛ Tema New Town. No ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Djino Kpokpoi cooking competition, no ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, hiɛ dɔ waa, hiɛ dɔ waa, wɔyɛ Koklo Tsɛwe kɛ Bosawe. Amɛnɔ wɔshɛ biɛ nɛɛ ni amɛhiɛ dɔ ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Ni afee nɔ fɛɛ nɔ oya, oya, oya. Afee nɔ fɛɛ nɔ oya, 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 oya. Ni wɔshɛ nɛɛ, wɔshɛ Obuɔ We, wɔshɛ Obuɔ We kɛ Adjei Tsɛwe. Obuɔ We kɛ Adjei Tsɛwe, amɛ hu atsa amɛ enyɔ ni amɛho kpokpoi lɛ ni akwɛ bɔ ni ebaaya lɛ aha. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ hiɛ dɔ waa diɛŋtsɛ biɛ nɛɛ. Hiɛ dɔ waa. Wɔkɛ baagba sane shi, obaaya obaaba. Ejaakɛ biɛ nɛɛ lɛ, edɔ yɛ mli. Edɔ yɛ mli. Obaaya obaaba. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ amɛ lɛ, amɛya lɛ kui, kui, kui. Amɛya lɛ kui, kui, kui. Wɔfee ŋa akɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ, Djino Kpokpoi cooking competition, Tema Hɔmɔwɔ Festival 2023. No ji nɔ ni ona, nɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, abele yɛ. No ji nɔ ni ona ni asha mli, asha mli fɛɛ fine ni akɛbaama lɛ. No ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Bɔ ni ahoɔ kpokpoi, ahaa. Nakai ji process ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, mina omami ekome ni lɛ lelɔ jogbaŋŋ, happy yourself. Lɛ lelɔ jogbaŋŋ, lelɔ jogbaŋŋ. Elele kɛjɛ kpo, shi Tema ejɛ. Ejɛ kpo kɛ Tema, nɔ ŋmɛnɛ eyɛ Tema. Obuɔ We ni edamɔ shi ni eho kpokpoi kɛ ewekumɛi. Ni amɛfɛɛ amɛfee ekome ni amɛkɛho kpokpoi ni amɛkwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Nɔ, Obuɔ We kɛ Adjei Tsɛwe, amɛ hu atsa amɛ, nakai ji bɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Kɛ otsi kɛba biɛ nɛɛ, wɔyɛ Amui Tsɛ, Amui Tsɛ kɛ Papa Tsɛwe. Ahaa, amɛ hu amɛ enyɔ atsa amɛ. Amui Tsɛ kɛ Papa Tsɛwe, amɛ hu amɛ enyɔ atsa amɛ. Ni amɛho nii, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ amɛ lɛ, akɛ abele lɛ ema nɔ momo. Akɛ abele lɛ ema nɔ momo. Akɛ abele lɛ ema nɔ momo. Ashi nibii amli hu yɛ biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, hiɛdɔɔ eba. Hiɛdɔɔ eba, ashi nii amli. Ejaakɛ be bɛ kwraa, be bɛ kwraa, be bɛ kwraa. No ashi nibii amli yɛ biɛ nɛɛ. Ni akwɛ bɔ ni ebaaya lɛ. Ashi ni mɔ bɔ ni ahoɔ kpokpoi. Aha, kpokpoi, aha. Nakai ji bɔ ni ona process lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni efeɔ lɛ. Shi be ni abaakɛɛ agbeɔ naa hu, kpokpoi ni ji kpokpoi lɛ. Mɔ ko baakɛɛ kɛ oya Ga, obaanyɛ otsɔ motorway, aloo obaanyɛ otsɔ beachway, fɛɛ obaashɛ Ga kome too lɛ. Shi be ni okɛbaashɛ, no ji nɔ ni ehia, be ni okɛbaashɛ, no ji nɔ ni ehia, no kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ ashi nibii amli, ashi nibii amli, ashi nibii amli, fine waa, ashi nibii amli, ehia akɛ mɔ fɛɛ mɔ le bɔ ni ahoɔ kpokpoi aha, shia fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ le bɔ ni ahoɔ kpokpoi aha, no kɛ oba live lɛ nɔ, share-mɔ video lɛ ni mɔ ko anyɛ akwɛ eko. Share-mɔ video lɛ ni mɔ ko anyɛ akwɛ live video lɛ. Share-mɔ live video lɛ ni mɔ ko akwɛ eko. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema, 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 Tema Homowo Festival 2023. Ŋmɛnɛ gbi sɔ waa. Kpokpoi cooking competition, Djino kpokpoi competition, cooking competition. Jɛmɛ ni wɔshɛ yɛ biɛ nɛɛ. Ni wɔshɛ, wɔshɛ Kofi Tsɛ We kɛ Kpowulu nɔ. Aha. Kofi Tsɛ We kɛ Kpowulu nɔ. Amɛ ni wɔshɛ amɛ okplɔ̃ yɛ, obaana akɛ amɛ hu amɛya lɛ kui, kui, kui. Wɔshɛ Kofi Tsɛ We kɛ Kpowulu nɔ. No ji he ni wɔshɛ ni amɛ hu kɛ okwɛ ona akɛ amɛ hu amɛyɛ process lɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ ojogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ ojogbaŋŋ. No kɛ oyɛ live lɛ nɔ ona ti kpaako kpaako wɔshɛ Tema. Wɔyɛ Tema. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema. Oti wɔyɛ Tema. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Tema. Wɔŋkwɛ bɔ ni ahoɔ kpokpoi aha. Wɔŋkwɛ bɔ ni ahoɔ kpokpoi aha. Kɛ okwɛ, ona akɛ hiɛdɔɔ eba. Hiɛdɔɔ eba. Hiɛdɔɔ eba. Mɔ fɛɛ mɔ ekwɛ bɔ ni ebaafee ni ebaagbe naa, ejaakɛ be bɛ kwraa, be bɛ, be bɛ. Mɔ ko baakɛɛ kɛ oya Ga, obaanyɛ otsɔ motorway. Mɔ ko baakɛɛ ebaatsɔ beach road. Shi be ni okɛbaashɛ Ga, no ji nɔ ni ehia, nakai ji nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni ehoɔ kpokpoi aha. Shi mɔ ni baaye klɛŋklɛŋ, mɔ ni baagbe naa, kɛ akɛ be eshɛ, no ji nɔ ni ehia yɛ biɛ nɛɛ. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ dɔ. Awole nibii yɛ la nɔ, akɛ nibii ma nɔ, akɛ shitɔ wo mli, ajie shitɔ yɛ mli. Ata nibii amli yɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ. No kɛ oba live lɛ nɔ, share-mɔ ni mɔ ko hu anyɛ akwɛ eko. Share-mɔ live lɛ ni mɔ ko hu anyɛ akwɛ eko. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ maŋbii, maŋbii ekpe shi, maŋbii ekpe shi ni This like photo, this like check this photo. This like check. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ maŋbii, maŋbii hu yɛ biɛ nɛɛ ni amɛye nifeemɔ lɛ odase. Maŋbii hu yɛ biɛ nɛɛ ni amɛye nifeemɔ lɛ odase. Maŋbii yɛ biɛ ni amɛye nifeemɔ lɛ odase. No kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ biɛ nɛɛ esɔ waa diɛŋtsɛ. Biɛ nɛɛ esɔ waa diɛŋtsɛ. Wɔyɛ Tema, Tema New Town, Tema New Town, Tema Homowo, aha, Tema Homowo, Tema Homowo Festival 2023. Kpokpoi cooking competition ni Djinobii kɛbaa yɛ biɛ nɛɛ. No ji nɔ ni ŋmɛnɛ wɔye odase akɛ koosi ni wɔba biɛ nɛɛ. Wɔbaakwɛ bɔ ni ahoɔ kpokpoi aha. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ maŋbii eba. Maŋbii eba ni amɛbaaye nifeemɔ lɛ odase. No, biɛ esɔ. Etsɛ ŋshɔ, obaana akɛ kpaako aje shi, kpaako bɛ mba. Etsɛ ŋshɔ biɛ nɛɛ fɛɛ baasɔ. Kolomashi bii hu yɛ biɛ nɛɛ ni amɛwo nii ahe sɔlemɔ. Amɛwo nii ahe sɔlemɔ. Kolomashi yɛ biɛ nɛɛ ni amɛwo nii ahe sɔlemɔ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ. Eba, eba, eba. Obaashi yɛ bulala. Bulala. Ablade abii, tɔ mɛi ni wɔtsɔ yɛ ni wɔwie, wɔsaa wɔba biɛ nɛɛ ko, wɔyɛ Ajako We, ahaa, yitso shishi. Wɔba biɛ nɛɛ mɔ shi ni wɔba biɛ nɛɛ, wɔshɛ biɛ nɛɛ ko, amɛ ashɛ different process. Enɛ bɔ ni ahoɔ kpokpoi, ahaa, nakai ji nɔ ni ona yɛ wɔshi system. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ ona akɛ mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ ni ekwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ baaya jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ ni ekwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ baaya lɛ jogbaŋŋ. Kɛ okwɛ process. Obaana akɛ ni afee eko yɛ shia. Afee fɛɛ yɛ competition. Ahaa. Afee fɛɛ yɛ competition. Afee fɛɛ yɛ competition. Afee fɛɛ yɛ competition. No bɔ ni ahoɔ kpokpoi, ahaa, nakai ji bɔ ni ona. Akɛ ka, ka enɛ akplɔ ni akɛma dadesɛn nɔ, ni akɛ abele ba egbele mli. Akɛ abele ba egbele mli. Enɛ, obaabi akɛ mɛni dɔ. Obaaya, obaaba, obaabi amɛ akɛ mɛni dɔ, akɛ bianɛ lɛ, hiɛdɔɔ eba. Bianɛ hiɛdɔɔ eba, mɔ fɛɛ mɔ fee. Efee nɔ ko, bianɛ hiɛdɔɔ eba. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ. Kɛ okwɛ biɛ nɛɛ hu, wɔyɛ Kakaban Akɔwe. Ahaa, amɛ hu amɛkɛ Agbo We. Amɛkɛ Agbo We. Amɛ hu ni wɔshɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ amɛ lɛ, amɛkɛ amɛ abele ema nɔ, wonu ma nɔ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ okay, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ ojogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ okwɛ, ona akɛ amɛ lɛ amɛdamɔ standby. Bianɛ amɛ nibii mamɔ la nɔ. Ni akwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ ogbɛi? Okay. Ofainɛ, so far, kɛ kpokpoi lɛ, hoomɔ process lɛ yaa lɛ tɛŋŋ? Eyaa nɔ, nɔ bianɛ, bianɛ mɛni kɛ mɛni ma la nɔ bianɛ? Etsɔɔ akɛ bianɛ lɛ, nɛgbɛ nyɛ, kɛ wonu ma la nɔ, bianɛ wonu ma la nɔ. Ofainɛ, atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ bo? Fofo Diko. Fofo Diko. Ofainɛ, mɛɛ shia ojɛ? Ojɛ Agbo We. Ahaa. Ofainɛ, wɔna akɛ nibii enyɔ mamɔ la nɔ, mina akɛ ekome lɛ, dadesɛn ni akɛma egba lɛ, mɛni pɔtɛɛ yɔɔ mli? Yɛ owonu. Nɔ ni dadesɛn ni machine ni ji enɛ nɔ ni akɛma egba lɛ, mɛni pɔtɛɛ yɔɔ mli? Kpokpoi ni yɔɔ enɛ mli. Kpekpe nu la. Yoo, nu ni yɔɔ mli lɛ. Ahaa, nu lɛ, mɛni pɔtɛɛ akɛbaafee? Akɛbaawo kpekpe. Ofainɛ ogbɛi? Amɛli. Amɛli, ofainɛ mɛɛ shia ojɛ? Ojɛ Agbowe. Mina akɛ bo diɛŋtsɛ odamɔ wonu lɛ. So far te eyaa lɛ tɛŋŋ? No bɛ, wonu lɛ ni mala nɔ nɛɛ, oyɛ mɔ kɛ yeli akɛ, bɔ ni abakɛ gbɛ naa, onyɛ wonu lɛ baatɔ, oyɛ nakai. Yoo, wɔya wɔba, wɔbasa. No, tɔ bɛ ni wɔkɛ bo yɛ Kakaba We kɛ Agbowe. Amɛ fɛɛ amɛtsa. Ni amɛwo kpekpe, amɛ lɛ, amɛwonu lɛ kɛ amɛnu la, amɛkɛ mala nɔ momo. Amɛwonu lɛ mala nɔ ni etswa. Ni nu la hu mala nɔ ni etswa. Nu la hu mala nɔ ni etswa. Nu la hu mala nɔ ni etswa. Biɛ nɛɛ, mɔ ko bɛ biɛ nɛɛ, Sankawe mɔ ko bɛ biɛ nɛɛ, no, obaaya, obaaba. Obaaba, kɔwɔ lɛ, mami fɛɛ etsi nu. Kɔ ka kɔ na kɔ ba tɔ ba ka etsi nu no. Wɔshɛ Kɔtu We kɛ Abuetsɛ We. Abuetsɛ We. Ahaa. Amɛ hu amɛ process lɛ yaa nɔ jogbaŋŋ kɔ kɔ biɛ nɛɛ. Amɛ hu amɛ process lɛ yaa nɔ jogbaŋŋ kɔ kɔ. Amɛ hu amɛ nu lɛ mala nɔ. Wɔkɛ amɛ baagba sane, wɔbi amɛ daa sane. Ofainɛ ogbɛi? Star Ashami. Ofainɛ, ojɛ nɛgbɛ? Nii Kɔtu We. Wɔna akɛ nyɛ nu la mala nɔ, agbɛnɛ wonu mala nɔ. So far te omɔ yaa lɛ tɛŋŋ? Sane nɛɛ nyɛtsa amɛ tue sane nɛɛ mafee nɔ ko yɛ ya ni. Shi so far lɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ jogbaŋŋ. Yoo, yoo. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ mɛi komɛi kɔ biɛ nɛɛ, amɛ hu amɛmɛ tɔ bɛ nɔ ni, mɛni abaashi, kpekpe. Shi mɔ lɛ mɛi komɛi hu kɔ eke shi. Kɔ biɛ nɛɛ. Awo, bibi akɔ, osalɛ ŋa, ɛwo, eya. Ajete. Abɛ, amɛti enu ko, Ajete nɛ wɔ bɛ di. Ajete. Kɛ Ajɛ Batɔ We. Nii Ajɛ Batɔ We. Kɛ Ajete Diŋ We. Nii Ajete Diŋ We. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ mɛni shia ojɛ? Ojɛ Nii Ajete Diŋ We. Ojɛ Nii Ajete Diŋ We. So far, te kpekpe lɛ omɔ process lɛ yaa lɛ tɛŋŋ? Oo, bianɛ kpekpe lɛ omɔ, bɛ eshɛ wonu lɛ pɛ, kpekpe lɛ pɛ kɛ nɔ fɛɛ. Bɛ eshɛ wonu lɛ pɛ. Eshɛ wonu lɛ pɛ. Nɔ ni mala nɔ ni ota mli nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni mala nɔ? Mutsu lɛ ni wɔkɛ shi oni eta. Wɔni fɛɛ fɛɛ oni baafutu. Wɔ mutsu lɛ nɔ ni akɛfutuɔ mɛni? Akɛfutuɔ kpekpe lɛ mli lɛ. Akɛ kɔ kɛ kpekpe lɛ, kɛ mutsu lɛ bɛ mli, efeko kpekpe lɛ nɔ, akɛfutuɔ mɛni pɔtɛɛ? Akɛfutuɔ maa mli. Akɛfutuɔ maa. Efeɔ kpekpe lɛ. Efeɔ kpekpe lɛ. Wɔnyɛ lɛ so far, nyɛshi kpekpe lɛ momo? Ofainɛ. Oh, okay, okay, okay. Kɔ kɔ biɛ nɛɛ. Amɛ lɛ amɛgbɛi yɛ kra. Amɛshi kpekpe lɛ momo. Amɛshi kpekpe lɛ momo. Amɛshi kpekpe lɛ momo. Wɔnako amɛwonu shi amɛshi kpekpe lɛ. Wɔnako amɛwonu shi amɛshi kpekpe lɛ. Nɔ ni ji process lɛ nɔ ji nɔ ni ona yɛ. Onu shishi nɛɛ. Ashi kpekpe lɛ mli biɛ nɛɛ lɛ. Ashi kpekpe lɛ mli yɛ biɛ nɛɛ. Biɛ nɛɛ lɛ, ashi kpekpe lɛ mli yɛ biɛ nɛɛ ni ayahi ewa diɛŋtsɛ. Ayahi ewa diɛŋtsɛ, ashi kpekpe lɛ mli yɛ biɛ nɛɛ kɔkɔɔkɔ nakai. Edɔ eba. Ashi kpekpe lɛ mli. Bɔ ni ahoɔ kpekpe lɛ. Oji nɔ ni ona, bɔ ni ahoɔ kpekpe lɛ. Oji nɔ ni ona. Wɔbaati wɔbɛŋkɛ. Biɛ sɔ naa ba. Biɛ mɛ. Daa sane ekome, wɔbaatsu amɛ daa. Wɔshɛ Bosa We. Bosa We kɛ Basa We. Basa We kɛ Kɔɔle Tsɛ We, Kɔɔdai Tsɛ We. Nɔ shia etɛ ni atsa yɛ biɛ nɛɛ. Ofainɛ, ogbɛi? Aloo. Ofainɛ, ogbɛi? Mary Ajɔkɔ. Mary Ajɔkɔ, ofainɛ mɛɛ shia ojɛ? Ojɛ Nii Basa We. Ojɛ Basa We. Basa We. So far, wɔna akɛ wonu ma la lɛ nɔ ni etswa. Agbɛnɛ, nula wonu ma la lɛ nɔ. So far, te nii lɛ hoomɔ process lɛ yaa lɛ tɛŋŋ? Eyaa lɛ jogbaŋŋ. Eyaa lɛ jogbaŋŋ. Naagba wɔnaa nɛɛ, wɔshi. Ah, naagba nyɛnaa shi. So far, nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. Oyɛ sure akɛ shi be ni nyɛbaakɛɛ nyɛgbeɔ naa, nyɛyeɔ kunim? Wɔyeɔ kunim. Nyɛyeɔ kunim. Yoo, kɔ pɛ bɛ na mɔ. Amɛwo nu lɛ. Amɛwo nu lɛ. Amɛwonu lɛ yɛ. Amɛwonu lɛ. Amɛwonu lɛ ma la lɛ nɔ. Agbɛnɛ nula wɔ ma la lɛ nɔ ni. Amɛ hu etsɛ tsɔ baabɔ kpekpe lɛ mli shimɔ yɛ biɛ nɛɛ. No nɔ ji process lɛ ni ona yɛ biɛ nɛɛ. No ji nɔ ni ona yɛ biɛ nɛɛ. Nɔ ko kpɛ biɛ nɛɛ, ona akɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ ni nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. Latɛ Tsɛ We kɛ Amɔkɔ Tsɛ We lɛ, obaana akɛ amɛbɛ okplɔn sɛɛ. Amɛbɛ okplɔn sɛɛ. Amɛbɛ okplɔn sɛɛ. Shi so far, wɔshɛ Koklo Tsɛ We. Wɔshɛ Koklo Tsɛ We kɛ Bosa We. Bosa We. Koklo Tsɛ We. Kɛ nyɛbaana. Wɔ judges hu amɛya rounds. Amɛta ekome. Ni amɛwo fɛɛ ekabo ŋmɔ shi ema report yɔɔ lɛ. Ema nɔ ko yɛ ni eno hoo lɛ. Ojɛ Nii Bosa We. Mina kɔ mi eshɔ ewa. So far te, nakai ni. So far, te kpekpe lɛ hoomɔ yaa lɛ? Eyaa lɛ kpuu. Eyaa lɛ kpuu. Mɛni kɛ mɛni ma la lɛ nɔ? Eshɔ wɔ minute afee kpaa. Wɔnyɛ lɛ fɛɛ ma la lɛ nɔ. Ni bianɛ, nɔ kɛ. Mɛni lɛ, ko nɔ, mɔ ko baasa ona. Ya, ata sɔ lɛ tɛ. Abaashi. Oh, okay. Ofainɛ, ogbɛi? Eshɔ wɔ minute afee kpaa. Naa Kele. Enɛ nɔ bi, ebafutu wɔ yɛ biɛ. Wɔyɛ Tema Fɛn Otsaame, Nuumo Akitikpo. Tema Fɛn Otsaame. Ofainɛ kɔ biɛ, awo na bo, wo ni no wo na bo. Tema Fɛn Otsaame. Sɛ na je na tsɔmɔ ko kɛ, mɛɛ blɔfo yoo ta ni. Mɛɛ blɔfo yoo Otsaame. Oko je blɔfo yoo ta wa yoo ni. Tɔ shi nɔ. Wɔyɛ Asafoatsɛ Jata. Gbɛlɔ yɛ biɛ. Efo nyɛ yɛ ko gbɛlɔ. Aje tsa dugo dugo. Bamba ni yɔɔ. Lɛ mɔ ko ni mɔ kɛ ba bɛ yɔɔ dɛ, kpale fɛɛ gbɛ. Eyaa lɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. Kɔ kpɛ biɛ nɛɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. Jeff. Jeffrey Nii Aje Lomo Gbɛlɔ. Registrar, Tema Traditional Council. Amɛdimɛ ni ona amɛ ni wo mo ne Koklo Tsɛ We kɛ. Planning Committee member, Abdul Rahman Glover. Asafoanyɛ Kɔtu, committee member. Asafoanyɛ Dede Kuma, committee member. Agbɛnɛ Osanana Awo Dede Atɔ. Ni mina kɛ ba fe. Ɔwɔ kpekpe. Ɔwɔ kpekpe kɛ wɔ. Obonu yɛ fɛɛ. Ija yɛ tɛ obalu. Sule. Ama fi ni yɛ. Ŋgo bi yɛ sɛrɛ kɛ. Oko, obɛ kpekpe to short way. Ni tɛ si. Afi oo, afi. Akɛwo wonu lɛ mli. Wɔyɛ Obonu lɛ nɔ live. Mɛni shia ojɛ? Ojɛ Obuo We. Obuo We. Obuo We. Obuo We. Aha, wɔna akɛ. Asafoanyɛ Dede Kuma gbɛ bɔ yɔɔ. Yoo, wɔba, wɔba. Ofainɛ wɔto. Tawia Aje. Ofainɛ, mɛni shia ojɛ? Nii Atsale Obuowe. Nii Atsale Obuowe. So far te nyɛ nii wɔmɔ yaa lɛ tɛŋŋ? Committee bi mi to nyɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛ ba. Kɔtu. Asafoanyɛ lɛ bɔ. Abɛ. Ah, amɛnu la ni ekpa. Ona akɛ, Jeff. Akɛ ma awo. Oh, okay, okay. Oh, yoo, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, obaana akɛ wɔmami ekome yɛ biɛ nɛɛ ni ekɛ nii ni etsɔ nɔ ko, wɔbaabi lɛ gbɛi ni wɔbi lɛ akɛ mɛni pɔtɛɛ efi yɔɔ. Ofainɛ ogbɛi. Atsɛɔ bo. Jagbele. Ofainɛ yoo. Ofainɛ, mɛni pɔtɛɛ ofi yɔɔ? Oshami. Mɛni hewɔ ni Oshami yɛ? Etsɔ wɔ minute 5. Kɛ Oshami baawo kpɔ. Anɔ Oshami ni fɛɛ ajie ni ekɛ awo kpɔ. Oh, okay. Yoo. Wɔbaaya, wɔkɛ abɔ shi, wɔbaaya, wɔbaaba, ni wɔbaakwɛ bɔ ni wɔbaaya lɛ. Yoo. Mɔ tɔ bɔ ni etsɔ yɛ wie, esha kpekple agbele yɛ mli. Ɛhɛɛ, Rastaman. Bɔ ole mi, wa mɔ tu sɛ nɔ na Rastaman. Eyi bo ma, ba ma stop ma trɔ nɔ. Amɛ process lɛ yaa nɔ jogbaŋŋ. Amɛ process lɛ yaa nɔ jogbaŋŋ. Kɛ okwɛ amɛ nibii, amɛ nibii enyɔ fɛɛ mamɔ lɛ nɔ. Amɛ tu lɛ nibii enyɔ fɛɛ mamɔ lɛ nɔ. Kɛ no ji process lɛ ni ona yɛ biɛ nɛɛ. Bɔ ni ahoɔ kpokpoi, aha, nakai ji process lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni ehoɔ lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni ehoɔ lɛ. Shi the ultimate lɛ ji, bɔ ni abaagbe naa, ana kpokpoi yɛ mli kɛ kpokpoi nɔ. Wɔ, kɔkɔ diɛ, wɔna akɛ akɔ nibii yɛ biɛ nɛɛ. Akɔ nibii yɛ biɛ, matsi mabɛŋkɛ amɛ, ni kɛ amɛ agba sane quick. Kɛ amɛ baagba sane quick. Wɔna akɛ akɔ kaka tsu fɔŋ yɛ biɛ nɛɛ. Akɔ kaka tsu fɔŋ. Ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Naa Ayete. Naa Ayete. Ofainɛ mɛni shia ojɛ? Ojɛ Papa Atsɛ We. Ojɛ Papa Atsɛ We. Mɛni pɔtɛɛ ofeɔ? Kaka tsu fɔŋ. Okɔ kaka tsu fɔŋ. Ni kaka tsu fɔŋ mɛni akɛbaafee? Akɛbaawo wonu lɛ mli kɛkɛ etsake. Etsake lɛ. Aa, kaka tsu fɔŋ baawo wonu lɛ mli kɛkɛ etsake lɛ. Etsake lɛ. Kɛkɛ eje ŋma. Nakai ni, nakai ni. Yoo. Kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ akɔ ni hu yɛ ka mli yɛ biɛ nɛɛ. Akɔ ni hu yɛ ka mli yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ maye odase, mina akɛ sabulai kɛ shitɔ. Sabulai kɛ shitɔ nɔ ji nɔ ni akɔ ni ona akɛ no hu wonu lɛ mli nɔ ni baaya. No hu wonu lɛ mli nɔ ni baaya. No, amɛ process lɛ hu amɛnyiɛ lɛ yɛ biɛ nɛɛ nakai nɔ ni aya yɛ. Nyɛ dɔ, nyɛ dɔ, nyɛ dɔ, nyɛ dɔ, mina akɛ, nyɛ, edɔ waa diɛŋtsɛ. Nyɛ, edɔ waa diɛŋtsɛ. Ofainɛ, wɔkpee bo kɛba Kpone TV lɛ nɔ. Ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Kɔmi Kama. Kɔmi Kama. Ofainɛ, te ni owo process lɛ yaa lɛ tɛŋŋ? Oo, eyaa nɔ jogbaŋŋ, kɔɔyɔɔ ni gba wɔ. Kɔɔyɔɔ ni gba nyɛnaa. Shi nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ. Wɔ, sabulai lɛ, mina akɛ okɔ sabulai lɛ kɛ shitɔ, aloo mimale? No mɛni okɛbaafee? Akɛ 20 minutes. Kɛ wonu lɛ ye bɛ lɛ, kɛ baawo. Kɛ wonu lɛ ye bɛ lɛ, kɛ baawo mli ni eba lɛ. Ofainɛ. Akɛ ŋmɛlɛtswaa, ŋmɛlɛ 2. Ebe eya nyɛ ekoŋŋ 20 minutes. Koni nyɛkɛjaje nyɛhe. Ŋmɛlɛ 3 ebe nɔ. Shi akɛ ŋmɛlɛtswaa ni ŋmɛlɛ 2. Ebe eya nyɛ ekoŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Process lɛ nɔ ji bɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Amɛtsɔɔ nibii lɛ ni amɛkɔ, amɛtsɔɔ nɔ ni akɛbaafee. Amɛtsɔɔ nɔ ni akɛbaafee. Kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ yɛ biɛ. Nɔ fɛɛ nɔ yaa lɛ jogbaŋŋ. No hewɔ, Tema Hɔmɔwɔ Festival 2023 kpokpoi cooking competition. No ji nɔ ni ona ni ji no. Ji mɛi ni amɛyɔɔ, amɛkwɛɔ ni nitsumɔ nɛɛ miiba nɔ. Amɛna amɛkɔ yɛ jɔɔmɔ fɛɛ, ni amɛkwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ eya nɔ jogbaŋŋ. Bianɛ wɔshɛ Kofi Tsɛ We kɛ Kpowulu nɔ. Amɛ hu, atsa amɛ enyɔ ni amɛhoo nii. Wɔbaabi amɛ sane ni wɔkɔ amɛ akɛ, wɔbi amɛ akɛ te ni hoomɔ yaa lɛ tɛŋŋ. Kɛ mikwɛ lɛ nɔ mina akɛ amɛnu lɛ ma nɔ. Tamɔ bɔ ni wɔkwɛ kɛjɛ ekomɛi, wonu lɛ hu ma nɔ. Shi wɔbaabi amɛ daa sane ekomɛi ni wɔbi amɛ bɔ ni hoomɔ process lɛ yaa lɛ ha. Ofainɛ ogbɛi? Migbɛi ji William Mansa. Ogbɛi ji? Mansa William. Mansa William, ofainɛ mɛɛ shia ojɛ? Mijɛ Kpowulu nɔ. Ojɛ Kpowulu nɔ. Mina akɛ owonu lɛ kɛ onu lɛ ma la nɔ. So far, te ni hoomɔ yaa lɛ tɛŋŋ? So far, so good. Shi moŋ wɔ la nɛɛ, shi wɔ la miigba wɔnaa. La miigba nyɛnaa. La miigba wɔnaa. Shi aha wɔ kɔs wɔ kɛji. Wɔmiihope akɛ ebaaye ebua wɔ agbɛnɛ. Kɛ wala ŋkɔmɔ wɔshɛ shɔŋŋ. Ona akɛ, mina akɛ wonu lɛ ma la nɔ, ni tsɔɔ akɛ bɛ wonu lɛ miitswa. Ni eshwɛ fe ba, bɛ bianɛ nu lɛ hu ma la nɔ. Nu lɛ pɛ aloo akɛ abele lɛ wo mli? Wɔkɛ wɔ ko la miitswa ko, la wala, ewɔ miitswa ko, loo wɔbaawo. Wɔ nu lɛ miitswa ko, no bɛ bianɛ nu lɛ kɛ wonu lɛ ni ma. Shi wonu lɛ, eka nɔ, nɔ fɛɛ nɔ yɛ okay ni. Kɛ awo yɛ nɔ nɔ bɛ ebe. Nakai, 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 nakai. Yoo. Ofainɛ ogbɛi? Mɛlɛ. Atsɔ ba mɛ, ofainɛ mɛɛ shia ojɛ? Mijɛ Kpowulu nɔ. Ojɛ Kpowulu nɔ. So far te nii lɛ hoomɔ yaa lɛ tɛŋŋ? Nii hoomɔ lɛ, eyɛ fine. Ehi. Shi la nɔ mɔ gba wɔnaa. La gba. La gba wɔnaa. Kɛji la yɛ. Oya otswa. Nakai. Cylinder ona use nɔ, definitely ebaagba nyɛnaa nɔ, nyɛbaa manage lɛ fioo. Shi ultimately, eji bɔ ni abaagbe naa. Nɔ fɛɛ nɔ. Okay. Wɔbaa kɛ nyɛ bɔ kpekple shi wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ nyɛ bɔ ni wɔkwɛ nɔ ni process lɛ baaya lɛ aha. Kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ amɛhiɛ edɔ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ. Mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ. Ni ahoo kpekple. Ahoo kpekple. Wɔtsɛ lɛ kpekple, awo eka shi gbɛi ji kpokpoi. Gbɛi ji kpokpoi, wɔtsɛ lɛ kpokpoi, awo eka shi gbɛi ji kpokpoi. Gbɛi ji kpokpoi. Ni kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ ata nibii komɛi amli. Ata nii amli wɔbaabi. Akɛ mɛni mli. Ofainɛ, mina akɛ ota nɔ ko, ofainɛ mɛni mli ota? Lɔ ni akɛbaashi kpekple. Tɔ be ni ona, obaabi akɛ, akɛ ma, shi be ni obaana etsɔ yellow, aloo etsu. Nɔ ni akɛwoɔ mli ni etsɔ etsu lɛ, no ji nɔ ni ona ni amix yɛ la nɔ fɛfɛo, ata mli yɛ la nɔ fɛfɛo, no ji nɔ ni ona ni ata mli yɛ. Nɔ, be ni ahoo kpokpoi, aha. Process lɛ nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Process lɛ ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Process lɛ nɔ ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Wɔna akɛ hiɛdɔɔ eba yɛ biɛ nɛɛ. Hiɛdɔɔ eba yɛ biɛ nɛɛ. Hiɛdɔɔ eba yɛ biɛ nɛɛ. Hiɛdɔɔ eba yɛ biɛ. Hiɛdɔɔ eba yɛ biɛ. Ekomɛi egbe naa. Ni ashi kpokpoi. Ashi ni asha ni yɛ biɛ nɛɛ. Mana akɛ amɛgbee hiɛ. Amɛgbee hiɛ nɔ. Amɛshɛ shimɔ nɔ. Amɛshɛ shimɔ nɔ. Amɛshɛ shimɔ nɔ. Ni aya hiɛ. No ji nɔ ni ona yɛ screen lɛ nɔ. Amɛ ashi. Ni ashi, ashi, ni ashi, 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 ashi. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Kaa. Ofainɛ atsɛɔ mi, ofainɛ mɛni shia ojɛ? Nii Adjei Betɔwe. Nii Adjei Betɔwe. Mina akɛ shi oyɛ, omli eshɔ ekɛ nii lɛ nɔ shiɔ. So far lɛ, eyaa lɛ tɛŋŋ? Eyaa nɔ fine. Eyaa nɔ fine. No, oyɛ hemɔkɛyeli akɛ be ni agbe naa nyɛbaaye kunim? Ofainɛ, no lɛ, eka shi. Akɛ so far, mina akɛ nyɛweku shia lɛ, amɛ pɛ ni amɛmiishi kpokpoi lɛ mli yɛ biɛ nɛɛ, efee ni mashɛ, kpakpoi mala nɛɛ. Shi biɛ nɛɛ lɛ mina akɛ ashi ni atsɔ, ashi ni atsɔ, ashi ni atsɔ ni asha, bi mina akɛ wɔmami ekome hu, emli eshɛ waa diɛŋtsɛ ni ekɛmiisha kpokpoi lɛ mli nakai ni, nakai ni emli eshɛ ejaakɛ eye, ema afi, nakai ni, nakai ji nɔ ni ona yɛ biɛ nɛɛ, no be ni ahoɔ kpokpoi lɛ, aha, nakai ji be ni ona. Process lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni efeɔ lɛ, shi ultimate lɛ ji be ni abaagbe naa ana kpokpoi. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni efeɔ lɛ, shi be ni abaagbe naa ana kpokpoi. No, wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni nii lɛ hoomɔ baaya lɛ. Wɔbaaya, wɔbaaba, wɔbaakwɛ ni amɛkɛ process lɛ shi. No, kpokpoi lɛ mli ji nɔ ni ona ni asha yɛ biɛ nɛɛ, kɛ okwɛ biɛ nɔ ona akɛ hiɛdɔɔ eba. Hiɛdɔɔ eba, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ edɔ, ni ekwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ aya lɛ ojogbaŋŋ. Biɛ nɛɛ, wa mu, asaa he ni abaashi kpokpoi lɛ mli. Niihoomɔ yaa nɔ. Asaa he ni abaashi kpokpoi lɛ mli. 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 No ji nɔ ni ona. No, wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ. Bibi ni, niihoomɔ yaa nɔ. Wɔfee musical chair. Ni oblahii ko baawie nii. Kɛ agbe naa, ji no bii lɛ baakɛlɛ nii. Wɔnyɛ lɛ akɛ, kɛ ose bii lɛ baafee. Aflateɛ Jata, Otsaame, Asafoanyɛ Kɔtu, Dede Kuma, yɛ fɛɛ eshɛ nyɔ, ni abaabɔle sɛi, abaana mɔ ni baawie nii. Obaakɛɛ, Jata baamia amɛ lo, aloo te baafee amɛ tɛŋŋ? Bɔ ko ni Otsaame yɔɔ. Ata nibii amli nɔ fɛɛ nɔ afee fine. Ata nibii amli shi, amɛbɔi ko amɛkpokpoi lɛ shimɔ. Amɛbɔi ko shimɔ. Shi wonu lɛ, wonu lɛ, obaana akɛ nɔ fɛɛ nɔ miiya nɔ ojogbaŋŋ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔmiitsi kɛmiibɛŋkɛ Yɔɔyi Tso Shishi kɛ Ajaklowe. Wɔntsi kɛ amɛ fɛɛ kɛ amɛgbe naa amɛwonu lɛ. Kɛkɛ, obo ni team ni baa hu eba fɛɛ. Baaba ka wo dede akɔ, baa win lo. Wonu lɛ. Ya kɛ mɛi ni daa lɛ ni wɔntɔ awui ni, kɛ mɛi ni yɔɔ he wa. Aloo nɔ mɔ la yɔ. Nɔ wo da fɛɛ. Amɛbɔi ko amɛkpokpoi lɛ shimɔ. Amɛbɔi ko amɛkpokpoi lɛ shimɔ. Amɛ hu, amɛbɔi ko amɛkpokpoi lɛ shimɔ. Nɔ, nɔ, nɔ. Agbɛnɛ ji nɔ team ni obaafee. Kɛ na yɛ sɔɔ, obɛ nyɛ ni sa ni. Wɔmamimɛi, biɛ. Nɔ ni nyɛbaafee. Akɛ time tsu nii, no afee nɔ fɛɛ nɔ oya aya ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ ojogbaŋŋ, nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ ojogbaŋŋ. So far. Enɛ lɛ wɔbaafee wɔha gbekɛbii. No, gbekɛbii six aba. Gbekɛbii six, nyɛba biɛ. Kɔkɔɛ biɛ nɛɛ. Mɔ ni ona jɛ owu jɛ kaba biɛ. Biɛ nɛɛ. Kɔ ba kɔ ona jɛ fine. Kɔ ona jɛ owu jɛ kaba biɛ, nyɛba. Gbekɛbii six, nyɛba. Kɔ wo kutu kan kaba biɛ. Gbekɛbii ŋmɛ yɔ, nyɛba. Ji nɔ ni oye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ odase. No ji nɔ ni oya naa. Kɔ ba ma kɔ na jina yi. No ji nɔ ni ona yɛ school. Nɛ du ma biɛ. Wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛ nyɛ yɛ biɛ nɛɛ. Biɛ nɛɛ, mɛi komɛi komɛi ebɔi shimɔ, mɛi komɛi komɛi ebɔi shimɔ, mɛi komɛi komɛi ebɔi shimɔ. Wɔyɛ biɛ nɛɛ. Wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔyɛ biɛ nɛɛ, wɔbaakwɛ bɔ ni process lɛ fɛɛ baaya lɛ, kɛ mɔ ni baaye kunim yɛ nifeemɔ nɛɛ mli, mɔ ni baaye kunim yɛ nifeemɔ nɛɛ mli. Ni wɔ, etsɛŋ tsɔ, wɔbaashi nyɛ kuku, wɔbaasa wɔbaaba eko, koni wɔkwɛ bɔ ni nii lɛ baaya lɛ. Yes, a few. Mama kwɛ nyɛ nɔ.